सात समंदर पार, मैं तेरे पीछे पीछे आ गई, मैं तेरे पीछे पीछे आ गई। सात उम्बर पार करके पानी, तेरे पीछे पीछे आ गया, तेरे पीछे पीछे आ गया। कतरीक देर में भरेगा क्यारो योई? अरे नाथ्या, घणो वेगी खेत पलारी लान का रे? क्या पलारिया है वेगी? का रे, माणर का रे तो हाल सोयाबीन ने अवेरणा बाकी लक्कण थी, ने थे तो खेत पलारी दो है। अरे, हमारी बाई ने भैजी के, के वाय दे रे नाथ्या वाय दे, सरकारी आले अबार। कई वायो कई? रावो, रावो। हाँ, रावो तो है, फिर तो वेगी जो वाणो पड़े। फिर वही झट लिकरी जावे, तो फिर डबल गऊ भी कर सको। हाँ, हाँ, गऊ कर दो भले, फिर बाद रा सणा कर दो। अरे, पर वन टाइम पे सणा टाइम लिकरी जावे यार। गऊ तो मान लो सालता तक आ रेवी। तो का रे, कई सीडील ती वाया के फूंकमा करिया? फूंक्या यो। अच्छा, पेला हेरी दून फेर फूंक्या नी? हाँ, हाँ। अरे, मैं कीदु सीडील रा क्या पैसा वगाड़ूंगा अबार, ने फूंकणू सस्तू पड़ रू के। हाँ, हाँ। पर का रे नाथ्या, तो थारे बगदू कितरू का रे है? का रे बगदू मलक वई रू यार थारे? अरे काकसा, बगदू कई सोयाबीन भी है ने बगदू ही है। एलके कई सोयाबीन ना तो करपाया ना तो निंदड़ाया। वई गयू सत्यानाश। हाँ, रावो उगता ही निंदड़े जी और कई। हाँ, हाँ, रावो उगता ही ने रावा ने भी थोड़ो छाणनो पड़ेगा यार। ज्यादा हंगणो करी दो मैं। ए, रावो तो ज्यादा हंगणो नी चाहिए यार, सीधो जावे रे वो तो। अरे, मैं तो कीदु तू फूंकवा वाला ने कि थोड़ो हिद्दो ज फूंकजे, पर वणी घणो हंगणो करी दो। ओहो, अबे कई हमजाड़ू बना। वाह, सालू मु। आज होम है घरे, तो जाणू पड़ेगा। हाँ, हाँ, आज नवमी है, तुम्हारे होम है घरे, तो मैं मोटर साली करी आज ने। अरे बस, ये दो तीन क्यारा और पाई दूं, फिर जाऊंगा मुई घरे, हांटा हांटी लेने आऊंगा। तो का रे, मोटर तो काले सलाड़ लेतो। अरे पर काकसा, काल ती पंचक बई रा के, पंचक में थोड़ी सलाड़े के मोटर। हाँ, सही बात है, सही बात है, पंचक में सलाड़नी। वाह, जाऊं। क्यारो भरी गयो यार, देखा। तो नेकड़ू कोई पलटा, गारा में खरणू पड़े यार। अबार थोड़ो खाव बणी जातो ने एक अशी मशीन रो इन्वेंशन करतो के नेकड़ू पलटावा री जरूरत भी नी पड़ती। सालो, करी दू दूसरा। का रे नाथ्या, न्या कई कर रो है? पाणी वार रो, नगे नी आई रू कई? अरे अच्छा, अच्छा, कई पलार्यू न्या? रावो। तो फूंकमा करियो के वायो? नी, फूंकमा करियो आपड़े। तू कई लेवान आयो? अरे वां साल नी, दशहरा मैदान में, वां रावण वणरो, साल देखांगा। अरे हरे सालतो पर मैं बिजी न्या, काम करवा कह दू यार, पाणी वारनू पड़ेगा मने। बस ये दो तीन क्यारा है, फिर आऊं मु। अरे यार साल रे, मजो आगा। वां देखांगा, कईतर वणावे, फिर पोर हुदी आपड़े भी वणाता हिकी जावांगा, तो फोकट पैसा न देना पड़ेगा। ए, तू कोई गाम में रेवे, क्या रेवे? गामे रहूं का, कई वई गयू? अरे हेल के रावण वणावण भारती थोड़ी आया कई? गाम रा सोरा वणी रवी, कई नाम वणा रू, पीरियो न, मकोड़ो न, लिप्पण नी। ई वणी रा कई? तो फिर तो साल यार तू। तू जा, तू जा, मु मारा भैजी मारेगा कामड़ी कामड़ी, हे मन, जा तू। अरे तू ही सालतो रे, मजो आतो। अरे तू जा रे, नी तो मु थारे पावड़ा मेल दूंगा इती। वां तो फोकट रावो गुंदी रो, लीकर क्यारा में ती। तो अबार जाई रहूं, फिर आई जाजे झट। नाम रावो गुंदी दो मारे। राम राम दोस्तों, वीडियो हाउ लागी वे तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब करजो, ने बेल आइकन ने दबाजो। ने कईतर कई बगदू कतरू के माणे खेत में देखी लो, या हालत है माणे खेता री। हेल के तो घणु ज बगदू, सोयाबीन भी घणा खरिया यार। टेम पे मशीनां न मली, न दाणक्या मलिया काटा होते यार। ने आपने नवमी री बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपके घर भी होम वेगा, तो मारे घर जाणू है झट। तो सबने राम राम मारो, हैप्पी नवरात्रि। ने दशहरो आई रो का, हैप्पी दशहरा इन एडवांस।